Municipio de Palca markaru purint'añäni, hortalizas achüwinakampiwa jakasipxaraki markachirinakaxa. Jichhakuchun jikht'añäni kuna mayïwinakas uka markanxa utjaraki. Provincia Murillo, segunda sección, Palca qhirwa markanxa, markachirinakaxa jakasipxarakiwa hortalizas achüwinakampi, kunaymani juyranaka yapucht'asa. Ukhamarusa, pay kutiwa maranxa apst'asipxaraki. Uka khurkata Mururata khunu qullunakatwa uma larqanakaxa jutaraki, ukampi qarpasawa achuyapxaraki. Naya yapuchtxa alverja, jawasa, ukakamaki yapuchapta. Uk yapuchtxa. Akatxa apstxa, walja apstxa, chhuxlla apstxa. Achüwinakaxa janiwa ñanqha qullanaka químicos apantatakiti. Waka wanunakampi yapucht'asipxaraki. Ñanqha laq'unaka tuwaqañatakixa, jupa pachpanakawa wakicht'asipxaraki jark'aqañatakixa. Uka qasa usu, ukatxa uka ch'uxña laq'u. Ch'uxña laq'itunak mosquitonakjamay uka q'al aqanti, alverj jiwt'ayapiniw achuruqkamaraki. Ukat uka qasa usutakixa comunidadan phayapxixa, kuna, kun caldo, kunsis uk phayapxnu, ukat ukampiki nanaka fumikt'asipta. Achüwinakaxa jach'a autonakaru apthapitarakiwa aljañatakixa ciudades markanakaru, khaysa Ceja Altopataru, jan ukaxa Rodríguez qhatunakarusa. Ukhamakipanxa, t'aqhisïwinakawa aljasirinakatakixa utjaraki. Ukatawa mercados lurt'ayasiñapaxa mayitaraki autoridades centrales iripirinakaruxa. Wanu natural apnaqapta, oveja wanu, waka wanu, ukampi wist'asipta. Ukat La Pazar apasipta carga, nanaka mä carga sufripta, hermana. Más que todo mamanaka sufri, jayp'acha carga mistxa autoxa, ukat Altoru apanuku, ukat Altonxa paqara mamanaka sufri. Mä mercado necesitapta, hermana, nanaka aksa sectoran, niw mercado utjapkitut, hermana.